Aprinde, apprendre. Èle aprind bén a scole. Elle apprend bien à l'école. Aprotchî, approcher. Faut nén trop vos aprotchî. Faut pas trop vous approcher. Aspoyî, appuyer. Aspoyîz-vous su vo baston. Appuyez-vous sur votre bâton. Djoker, arrêter. Dji m' djoke di djouwer. J'arrête de jouer. Ramouyî, arroser. Èle va ramouyî l' djârdin. Elle va arroser le jardin. Dvènu sâdje, assagir. L'èfant èst dvènu sâdje. L'enfant s'est assagi. Achîde, asseoir. I s'achît dissus ène tchèyêre. Il s'assied sur une chaise. Raculoter, se recroqueviller quand on a froid. I s' raculote dé li stûve. Il se recroqueville parce qu'il a froid. Sokî ène miyète, s'assoupir. Dji sokîye ène miyète. Je m'assoupis un peu. Aloyî, attacher. Vos aloyerez vos fleûrs ? Tu attacheras tes fleurs ?